Ассаламу алейкум, аявлы ювыклы кардашлар. Достар ТВ канал сиздинъ эфиринъизде. Буьгуьн мен айтпага суьемен, меним атым Даниял Сакаев. Мен буьгуьн келдим авылга. Бу авылда мен бала заманда коьп юргенмен, мен мунда абам куьевге шыккан заманда. Бу авыл мага бек ювык. Терекли-Мектеб авылдан 6 шакырым, бу якка карап шыксанъыз, мине, Октябрь бетке карап шыксанъыз, Сулутоьбе деген авыл бар. Авыл халктынъ арасында Коммунист деп юреди. Мине, буьгуьн 6-ншы курал айында бу авылдынъ 100 йыл мерекеси мен мен баьрин де, шу Коммунист, Сулутоьбе авылдынъ яшавшыларын, яшайтаганлар, яшаганлар, солардынъ баьрин де кутламага суьемен. Энди буьгуьн сондай уьйкен байрам болды. Сиз буьгуьн бу байрамда баьри затты коьрерсиз. Мине, бу стела ашылган. Бу стела бир де болмаган бу авылда, буьгуьн ашылган, бек ыспайы коьрсетип тур бу авылдынъ атын, байраклар сол ерде юзеди. Эм не айтпага суьемен, буьгуьн уьйкен байрам. Сиз аьли коьрерсиз, бизим оьнерли артистлер, йыравшылар йырлаган. Мунда ас-сув баьрине де берилеек, эт асылаяк, сорпа асылаяк. Бу авылдынъ яшаган, эске алаяк ясуьйкенлер келгенлер. Мысалы айтканда, мунда ясуьйкен бар, 50 йылдынъ ар янында болган мунда ызгы карсы. Энди буьгуьн сол абай да келген. Яслар, биз баьрин де буьгуьн коьрсетип сизге шалыспага суьемиз. Шакырамыз сизди, ювыклар. Сулутоьбе авыл, мерекенъиз кайырлы болсын. Мине, шанъ, мине, буйырып кетти бизге, шанъ берип кетти машинлер. Шу шанъ ман байланыслы шу авыл. Аьр дайым да Альбий Романов, сыйлы акамыз айтканлай, болса болсын, ногай шоьли шанълы, кумлы, кайырлы, сол шоьл бизге бек баалы. Хош келдинъиз, Сулутоьбе, байрамынъыз бан. Эсимизде турады Сулутоьбе авылы. Бакшалары, бавлары, коьк кийизи данълы. Бежен-бежен астыклар коьргенлердинъ эсинде. Аты калган оьмирлерге ногайдынъ тарихинде. Сулутоьбе, Сулутоьбе, сулу кыздынъ нышаны. Сулутоьбе шакырады, юз йыл артта калганын. Сулутоьбе, Сулутоьбе, сулу кыздынъ нышаны. Сулутоьбе шакырады, юз йыл артта калганын. Кайда энди оьрип юрген йылтыраган туварлар? Суьти майы эркин болган ак кызлары анайлар? Кайда энди шыйкылдаган ак бат болган коьк анълар? Ат уьстинде шавып. Хош келдинъиз, аявлы халкым. Буьгуьнги бизим Сулутоьбе авылымызда болаятырган мерекели куьн мен баьринъизди кутлайман. Эм сол мерекемизди баслагымыз келеди. Бизим халктынъ коьмеги мен болаятырган затын, аьдемлердинъ кыйыны ман этилген, авылдынъ белги эстелик этилип салынган затымызды ашувы ман баьринъизди кутлайман. Шу затты бизге коьмек эткен аьдемлердинъ арасында каржы йыйнав яктан Киленова Шарбийке абамызга савлыгымды айтаман. Кол коьмегин этип турып Нурлыбаев Уллыбий Абдулла кедесин, сога да ак разылыгымды билдиремен. И баскалай да авыл яшавшылары, шуны бизге курмага, коьтермеге, баьри кол коьмегин эткенлерге баьрисине разылыгымды билдиремен. Шу затты ашпага деп тилеймен. Бизим ясуьйкенлеримиздинъ бириси Шарбийке Абдулла кызы эм Зубайыр Зинеевичке тилеймен, экевсине де. Биринши кутлайман. Буьгуьнги сиздинъ бу бек сыйлы, эдаплы и заманына коьре озгарып турган мероприятиенъиз, бу, мен ойлайман, один из лучших. Вообще бизим районда мен йыйган материалга коьре, Караногай районында болган почти 120-дан артык авыллар. 120-дан артык. Списоги мен шу очеркимде де коьрсетип койыппан соны. Сонынъ ишинде Сулутоьбе де бар, баска авыллар да бар. Вообще, бизге буны аьли эслеп басладылар, баславы, мен санайман, бек актуальный деп. Неге десе, аьли шу 120 авылдан где-то 17 ме, бизим фермерлерди косканда 17 авыл бар. Бу авыллар йыйылып, йыйылып, вот только Куьнбатарда 23 авыл йыйылып, бир авыл болып токтады. Ондай авыллар мына калып турган, мен айтаман, где-то 17-18. Аьр авылдынъ яшавшылары оьзининъ авылын эслемеге тарык, баслапкы яшаган яшавшылардынъ эслемеге тарык. Эскисин мутпага ярамайды. Эскиди эслеген аьр заманда да халктынъ эсинде калар. Уьстинлик сизге, баьринъизге де. Калган ясларга меним маслагатым, чтоб сиз мине шу ясуьйкенлеринъиздинъ атын мутпанъыз, балаларынъызга да кулагына куйып турынъыз, чтоб мине, бир заманда булай болган бизим авыллар деп. Сав болынъыз. Аявлы ямагат яшавшыларды баьринъизди де кутлайман шушы ийги куьни мен. Бу куьн бизге, конечно, баьримиздинъ де юрегимизге де тиеди. Бир неше бурынгы ата-бабаларымыздынъ аданаслары, балалары давга кетип, кан тоьгип, бизге суьйтип калдырган дуныясы олардынъ. Соларды, ойлайман, бир де мутпаспыз деп. Эм бизим Сулутоьбе стеламызга да келгенинъизге разылыгымызды билдиремиз. Баьринъизге де сав болынъыз, авыл яшавшылары, эм баьри де муны эткен бизим халкымыз. Баьринъизге де разылыгымызды билдиремен. Хош келдинъиз, конаклар, авылдаслар, аданаслар, баьринъизге. Буьгуьн 6-ншы май, 2023-нши йыл, авыл байрамы. Бу авыл байрамына халк коьмек этти. Сав болсынлар. Баслады мине шушы кыскаяклы янымдагы Шарбийке. Уьйкен сав бол айтаман. Ога да поддержка этти бизим сельсоветимиз, Яныбек Саидович. Сав болсынлар. Баьри заты да аьрув болды. Халкым баьри де колын создылар. Сав болынъыз. Баьринъизге де ден савлык, узак оьмир, эмишлик, туьз ниеттен, ак юректен сизге йорайман. Ден савлыкты, баьри затынъыз да ийги болсын, я Алла. Амин. Кутлайман буьгуьн байрамынъыз бан, сондай уьйкен мерекенъиз бен, байрамынъыз бан. Бизим 36-ншы йылдынъ бу колхоз болган, уьйкен колхоз, «Коммунист», миллионер болган. 150 аьдем муннан кеткен согыска, сонынъ кайтканы бир 68 аьдем кайткан. Бизим колхоз «Коммунисттинъ» баслаган куллыкларын бизим аьлиги яслар продолжать этсин. Солай. Сав болынъыз. Эсимизде турады Сулы-Тоьбе авылы. Бакшалары, бавлары, коьк юзи данъылы. Бежен-бежен аслыклар коьргенлердинъ эсинде. Аты калган оьмирлерге ногайдынъ тарихинде. Сулы-Тоьбе, Сулы-Тоьбе, сулы кыздынъ нышаны. Сулы-Тоьбе шакырады, юз йыл артта калганы. Сулы-Тоьбе, Сулы-Тоьбе, сулы кыздынъ нышаны. Сулы-Тоьбе шакырады, юз йыл артта калганы. Кайда энди оьрип юрген йылтыраган туварлар? Суьти-майы эркин болган ак кызлары анайлар. Кайда энди шыйкылдаган ат бат болган коьп анълар? Ат уьстинде шавып юрген увыссымак куланлар. Сулы-Тоьбе, Сулы-Тоьбе, сулылык мутылмаган. Ак суьйимим эсимизде, юректе йойылмаган. Сулы-Тоьбе, Сулы-Тоьбе, сулылык мутылмаган. Ак суьйимим эсимизде, юректе йойылмаган. Сулы-Тоьбе оьстирдинъ абырайлы инсанлар. Уяннан ушып кеткен бек оьнерли балалар. Дуныя да атаклы энди буьгуьн атлары. Эскиге де сый этип, Суьлутоьбе, Суьлутоьбе, суьлулыкта толмаган. Аксуьйиним эсимизде, юректе йойылмаган. Аксуьйиним эсимизде, юректе йойылмаган. Эсимизде турады Суьлутоьбе авылы. Ден савлыгынъыз болсын баьринъизде. Юртымыз, округымызда, берекенъиз, араларынъызда яхшылык, кайырды, берекетти ал. Музыкада зат йок. Музыкада йогары йок. Кете бересинъ, кете бересинъ. Мен шашымды яклап кетер. Энди алай эсе, школа искусств туьс. Анъладынъ ма? Неде домбыра ойнаган келе ме, кобыз ойнаган келе ме, пианино ойнаган келе ме, фортепиано ойнаган келе ме. Эситтинъ ме, бийиме соьз бе, йырлама соьз бе? Ол йырлама соьзиме, кара ойга туьседи. Вот тем более, тем более. Ялкынмай, безбей, эситтинъ ме? Салам алейкум, ногай Сулутоьбе авылынынъ ямагаты. Мен бу авылда оьскенмен. Сав болынъыз шундай уьйкен, аьрув байрам эткенинъизге. Шундай биз яшаганмыз, шундай биз окыганмыз. Аьли баьримиз бар затты да эсимизге алып турмыз. Мен коьптен бери муннан кеткенмен, соны Владикавказ калада Горский аграрный университетте куллык этемен. Коьп аьдемлерге, бизге о заманда коьп аьдемлер окымага келетаган эди, аьли де келедилер, но бираз аз келеди. Но мен айткым келеди, шу 66-ншы йылдан кеткеннен бери мен сол аттестат алганнан сонъ, оннан сонъ с отличием закончил, айтаганман, бизим Горский аграрный университетти. Оннан сонъ Советский Союз. Москвада 79-ншы йыл аспирантурага туьсип, соны битип, кандидатский диссертацияды Солтанхан, именно Советский Союз. Айтып, тагы да Владикавказга келип, ислеп, оннан сонъ кыйын болса да, сол докторский диссертацияды эттим мен. Ну, этуьвим сол себеп, школада окыйтаган заманда мени мен окыйтаганлар мага профессор деп уже берип койып эди. Мен ол заманда, ну, бек аьрув окыйтаган эдим. Биз ана, билесиз, ана физикадан, математикадан, химиядан задачниклер бар. Ол задачниклерде отдельный бир задачалар бар со звёздочкой. Оны билесиз, наверное, коьбинъиз де. Со звёздочкой ол энъ кыйын, энъ кыйын задачалар. Соларды мен постоянно соны решать этемен. Соны уьшин мага баьри де профессор айтканнан сонъ, мен оны туьбине еткермей коймадым. Соны кайтип болса да, калай кыйын болса да, мага школада берген атты казандым. Со, мен ойлайман, энди ногайга бир зат коьрсеттинъ, бу бизим ногай халкка бир пай болады, бир коьрим болсын деп. Бизди, ногайга бир зат коьрсетсенъ болады, оннан сонъ ол оьзи бар затты этер деп ойлайман. Сизге баьринъизге де коьп сав болынъыз шу байрамды аьрув куьйде уйгынлаганга. Сондай байрамлар аьр авылда да болсын, тез-тез болсын, йыйылайык, бек аьрув болар. Коьнъилди коьтермеге керек. Баьринъизге де йорайман. Коьнъил аьрув болса, аьдемнинъ яшавы да аьрув болады, савлыгы да аьрув болады. Соны уьшин аьдем коьп яшайды. Яхшылык сизге, баьринъизге де йорайман. В 1934 году решением Караногайского исполкома село Кольгели было переименовано в село Сулутюбе. Здесь же был расположен колхоз «Коммунист». В 1936–1937 годах «Коммунист» стал первым колхозом-миллионером. Уважаемые земляки, каждый из вас внёс лепту в это мероприятие. Каждый из вас помнит именитых жителей села, его основателей и тех, кто воевал, защищая Родину, трудился в сельском хозяйстве, воспитывал и учил детей, достигал определённых результатов в разных отраслях жизнедеятельности. Мы гордимся выходцами вашего села, которые внесли свой вклад в развитие района. Космоска ракеталар кеткенде, ай юлдызга ушкан заман еткенде, баран менен уллы халкым еткенде, коьнъил менен сонъгы коьпте етеди. Баран менен уллы халкым еткенде, коьнъил менен сонъгы коьпте етеди. Шайбеке, кутлаймыз соны байрам ман. Алла кабыл этсин. Бу байрамнынъ ойы кайдан келди? Мине, сиздинъ авылда бир де мундай байрам болмаган. Мен биринши йол коьрип турман. Биз де бек суьйинемиз. Мен бала заманда мунда коьп юргем. Кайдан ой келди мундай байрамга? Мен мунда, меним кедем мунда кой багады. Кедем авырган заманда кедем койын алып кеттим. Ол ерде Сулутоьбе бар. Сулутоьбеге барып олтырдым сонда. И сынларды карадым. Ойлайман, бу Сулутоьбе деген не уьшин экен деп, мен муны снимать этип, Астраханда бир одноклассникиме йибердим. Мен айтаман, шушы Сулутоьбе бар ма экен затта деп, ну, мусульманский затта. Ол мага ответ келди, в общем, ондай зат йок деди. Онда бир Беризат деген бири бар, и эки эркек аьдем деди. Соны ман ызында суьйтип ойлайман, мунынъ ызыннан туьсейим бе деп. Соны ман юрдим, сол анав-мунавга айттым, давайте бир байрам этейик деп. Сол былай куллык баславымнынъ маьнеси сол Сулутоьбеден кетти. Оьзим сонда ятып ойладым, олтырып ойладым, ол Сулутоьбе, ол не уьшин экен деп. Бир яннан ойлайман, былай эситтим, легенда, Сулутоьбе кызы оьлген деп. А бир яннан ойлайман, онда, может, бурын кулаклар коьп болган шыгар. Сол кулаклар коьп болган заманда, ойлайман, может, бир эркек аьдем койлары коьп болып, сыйлы тоьбе деп сонынъ уьстине минип, сыйлы тоьбем деп ойлайман, суьйтип ойладым оьзим, сыйлы тоьбем деп, соннан кеткендир деп суьйтип ойладым. Сонынъ ызын аьли сол коьрип турсыз, ойлайман. Коьнъилинъиз коькке буьгуьн етип тургандыр, бек аьрув, бек аьдем йыйналды. Мине, кай заман яшаган болса да, буьгуьн келип, ян-яктан, Чеченский Республика коьрип турман мен, мунда Ставропольский край. Баьри де суьйинедилер. Бу байрамды этуьв кыйын болды ма? Бираз кыйналдым басында, но организаторларым бек аьрув, Янибек Динекаевич аьрув зат этеятыр, в общем, бирше ислеятырмыз ким мен. И авыл яшавшылары, мине, кырдагылар бек аьрув, халкым аьрув коьмек эттилер. Поддержка эттилер, финансовый яктан, морально поддержка бердилер. Баьрине де разылыгымды билдиремен. Бу ялгыз аьдем болмайды, конечно, но баьрине де разылыгымды билдиремен, баьри де коьмеклестилер. Сав болсынлар баьрине де. Кайырлы болсын байрамынъыз, аьли де шундай байрам коьп коьрейик. Сав бол, кайырлы болсын. Аьли де ойым бар, затты, в общем, мине 9 майда бизим кеткен аьдемлер, давга кетип, балаларын таслап, хатынларын таслап келген, ойлайман, айлак уьйкен болса да, бизден вышедший, бизден ветеранлар коьп, войнылар, ветераны трудалар коьп. Ойлайман, хотя бы мине шу 6 майда шунда, мине шушы ветеран войнылар калмасын деп, шунда суьемен бир, если бажарылса, халк пан этпеге ойым бар. Йылда да, короче, сол ветеранларды продолжать этпеге. Соны. Йолынъыз болсын, абай. Коьп сав болынъыз. Эльмира Юсуповна, хош келдинъиз. Амансызба? Эльмира Юсуповна, сиз шоьл, уьйкен Ногай шоьл. Сиз бу як беттики, сиз Кумлыдыкы. Мине, Коммунист, Сулутоьбе сизге, юрегинъизге бираз ювык болса ярайды деп ойлайман. Не ойларынъыз бар, бала заманнан бу авыл ман не байланысларынъыз бар? Мен билип, меним анам мунда баслап, биринши мектеп болган заманда ислеп баслаган, 52-нши ме, 53-нши ме йыллар. Оннан сонъ меним анам Карасув авылда кишкей школады, кишкей мектепти зат эткен, юриткен. Вот директор, мектептинъ директоры болып. Бу авыл ман мен бек, биринши, мен бу авыл ман бек юрегиме исси тиеди, неге десе, бу авылга мен оьзим тетем мен коьп келетаган эдим. Ат арба ман келетаган эдик биз. Бу авылда тетейдинъ кыймасы бар эди. Ол уьй аьли бунынъ артында, кишкенекей уьй, кыры, ногай уьй, кыры сыланган. Сол уьйге, былай айткан заманда, 150 йыл, сиз билесизбе? Ол уьйге 150 йыл. Бу авыл 100 йыл деп айтады, ама бу авылдынъ тарихы бек уьйкен эм бек узын. Ол 100 йыл тувыл, буга 200 йыл, 300 йыл да болмага болады. Неге десе, бизим ногайларымыз бу ерлерге 500–600-динъ аръягында келгенлер. 500–600-динъ аръягында бу якларга келип орналасканлар. Коьп авыллар болган, 100-ге ювык авыллар болган. Ама буьгуьн бизге белгили, солардан где-то бир 30 авылдынъ аты белгили. Сол уьшин бу авылдынъ байрамы меним юрегиме исси тиеди. Мен Сулутоьбе яшавшыларга йорайман ден савлык. Аьр йылда да суьйтип 6-ншы, мине, куралайдынъ 6-ншы куьни байрам куьн болып калсын, Сулутоьбе байрам болып, сол шу куьн йылда да, Алла буйыртса, Алла Таала берсе, иншалла, йылда да бизди шунда уьйкен байрам этип йыйсын бизди. Кайырлы болсын. Кого бы найти? Енгимизди излейди ким? Аджимамбетова. Надо найти людей, чтобы сказали красиво про это село с большой историей. Излеймен, излеймен, аьли табамыз аьли. Жан боратып шоьлиме келемен, ашык ерим, коьрис дегенмен сага. Сени таьтли, сени таьтли суьемен, юрегимде айтар соьзим бар сага. Авыз яктан сени аьруьв изледим, таба алмады, ярамады биревин. Сени ялгыз, сени ялгыз коьзледим, шында болган юрегимнинъ оьзегин. Юрегим, уьйкен йолдан шавып келе тек сага. Авыз яктан сени аьруьв изледим, таба алмады, ярамады биревин. Ашык ерим, коьрис дегенмен сага. Сени таьтли, сени таьтли суьемен, юрегимде айтар соьзим бар сага. Авыз яктан сени аьруьв изледим, таба алмады, ярамады биревин. Альбина, аман ма? Аман да сен. Сенинъ буьгуьн коьнъилинъ коькке коьтерилип тургандыр. Мине, мен буьгуьн аьли излегенде, именно окувшылар, мине, мунда ким окыганлар, сен сонынъ бириси. Мине, эсинъе, мине, школага карап, не эсинъе туьседи? Мине, кайдай балалыгынъ сен Коммунист авылда кеткен, не эсинъе туьседи? Сага буьгуьн бир шатлык болып тургандай юрегинъе. Баьрисин де хош коьремиз, кутлаймыз сондай байрам куьни мен. Баьрисине де ийгилик. Бу школадан тура айткым келеди. Бу биринши меним окытувшым Зульфия Зарманбетовна эди. Не деп айтайым, биз мунда 12 бала болып юретаган эдик. Биринши, экинши класстан, уьшинши, доьртинши, экинши учителимиз бизим Рысбийке Багавдиновна эди. Бу авылдынъ акында бизде коьп ийги воспоминаниялар куьшли. Не болса да, аз болса да, бек таза окыйтан эдик. Окытувшыларым тоже аьруьв эди, окытувшыларымыз да, эки окытувшымыз. Ну, баьри сосы авылдынъ акында айткым келеди. Аьруьв затлар. Бек аьруьв зат, бек аьруьв эсимде калган бу авылдынъ. Аз, таза эдинъиз, солай ма? Аз, таза эдик. Бу ерде бизим артезианымыз бар эди. Уьйинъ кайерде, Альбина? Мына ерде бизим уьйимиз бар эди, ногай уьйлер бар эди. Аьли йок? Аьли йок, ногай уьйлер берекетли эди. Мине меним уьш тилим уьй эди бу ерде. Кампаевлардыкы. Кампаевлардыкы. Багавдиннинъ уьйи бар эди мына ерде. Кызыл уьй эди, а? Кызыл уьй эди. Не болса да, аьруьв эди. Бек ийги воспоминаниялар. Юрегим коькке телезип тур. Суьйинемен. Сосы яхшылыкты эткенлерге де коьп сав бол айтаман. Алла Таала денлерине савлык берсинлер. Не болса да, аьруьв зат. Мине, балаларды бирев болмаса катнавынъыз бар ма? Хабарлайсыз ба, коьресиз бе балалар, со заман окыган 12 баладынъ ишинде? Коьремен. Бу ерде бар, биз бен бирге окыган Аджимамбетовлар бар. Бу ерде меним мына ерде одноклассниким туратаган эди, Самур деп, олар уже тавда яшайдылар. Тавлылар ма? Тавлылар. Но баьри зат та бизде аьли телефонда. Телефонда. Эки окытувшынъ да куьнбатарский эди. Мага коьре, сол себеп болып сен де Куьнбатарга шыктынъ соьйтип, мага коьре. Солай усай мага коьре. Бек коьргенде де аманшылык янасып сорайман. Всегда, мине янъы да Рысбийке Багавдиновнамды да коьрдим, Зульфия Зарманбетовнамды да коьрдим. Не болса да, оларга да уьйкен сав бол айтамыз. Школага кирип карадынъыз ба? Кирдим. Кирдим. Эсинъизге туьсти ме ерлер? Да. Баьри эки кабинет эди, сол эки кабинеттинъ экевинде окыйтаган эдик, 12 бала болып. Пеш ягасыз о заман? Пеш ягатаган эдик. Сувды кырдан тасыйтаган эдик. Вот. Мына ерде бизде тоьбе бар, онда ойнайтаган эдик баьримиз де. Сулы тоьбе? Йок, мине, Сулы тоьбе ана ерде, ана Сулы тоьбе. Мине, мына ерде тоьбе. Бу ерде бизде сол бир 12 бала ман мероприятиелер болатаган болган турды, сол 12 бала ман этилетаган эди баьри зат та. 12 бала болып, сол школадынъ алдында болатаган эди бизде баьри зат та. Сол 12 бала ман бизде мероприятие де болатаган эди, конкурс та болатаган эди, Оьрсийге де юретаган эдик, яяв эдик, Оьрсийден де келетаган эдик. Керек заманда баратаган эдик. Оьрсийге музейге баратаган эдик. Стабильно бизде автобус йок, яяв барып, яяв кайтатаган эдик. 6 километр, 6 шакырым, парахат барасыз, парахат кайтасыз, солай ма? Бек зат, не деп айтайым, аьруьв заманлар эди. Бек аьруьв заманлар эди. Бек аьруьв воспоминаниялар бар, шуькир Аллага. Аллага шуькир, мен буьгуьн суьйинип турман сиздинъ авыл уьшин. Аьли де байрам кайырлы болсын. Мине, сен юртынъды умытпадынъ. Сога айтпага суьемен, келдинъ. Оьзим аьелим мен, балаларым ман келемен. Мине ерде артезиан бар, келип балаларыма коьрсетемен, хотя балаларым студентка, окыйдылар. Оларга коьрсетемен, мине, меним тувган еримди, оьскен еримди. Кайдай биз кишкей авылда яшасак та, биз тыпак яшаганмыз. Оларга ол ана юрт, сенинъ юртынъ болган ана юрт. Да. Кайырлы болсын, аьр дайым да байрамымыз коьп болсын, сондай куьнлер. Сав бол, Альбина, келгенинъе. Сав болынъыз. Сизге де коьп сав болынъыз. Очки мне снять? Оьзиме коьре бир кыямат келип тургандырман деп, очким мен аьли айтарлар, эй, Даниял ана, коьзи куьнге куьймек болып очки. Шешем, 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 нормально, всё будет. Так, ищем. Кого, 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 кто ещё скажет? Мен кишкей заманда, мине ерде Зульфия мамам куьевге шыккан заманда, мен Коммунист авылда кететаган эди каникуллар, немелерим, мине ерде, мунда, мине. Биз Куьнбатарды халк соьйлейди, музей под открытым небом. Коммунист оннан да куьшли музей. Мунда ездем мен баратаган эдик, отынга баратаган эдик, мунда мал караймыз, Коммунист авылда. Мине бу школада меним абам учитель болып ислеген, окытувшы болып. Доьрт класс бар эди, соьра Альбина айтып кетти. Аьли мен карагым келеди ишине, вообще не болган экен, иши бар ма экен, кирип карайым ше. Буьгуьн мунда раздевалка соьйтип мунда. Балалар. Мине бу класс болган. А бу коридор болган, мине, мине ерде пеш бар. Мине пешти абам салар, оьзлери учитель. Аьли шейим коьмир бар ишинде. Мине коьмир тайган йок ишинде. Абам оьзи келеди, оьзи от ягады, оьзлери от ягадылар, Рысбек абай экевлери, бирев директор, бирев учитель, оьзлери дерис бередилер мунда. Мине солай, со заман сондай эди. 12 бала окыган бу мектепте. Мынав класс. Кишкей класс. Мине шунда, мине ойлап каранъыз. Ну энди класста эки бала болса, это можно назвать классом? Класс деп айтпага кыйын, мине аьлигилер караса ойларлар, бу кайтип бунынъ ишинде окув берген экен. Бир лампочка, бир выключатель, бир розетка. Мине солай. Эки класс эки якта, бир пеш ортада. Сондай мектеп болган. Орысшалап айтады, бога малокомплектная школа дейди, четырёхлетняя. Тавык-шипийге кара. Это, видимо, жертвы на праздник, скорее всего. Бу да класс болган. Представьте, маленький класс, 2 на 2. В общем, да, вот она вся школа. Современным детям эргедилер, короче, ногайша, эргедилер. Кеттик кырга. Тоьлемейсинъ, брат. Короче, мине, меним куьевге Ренат шашлык заказал, тоьлемейсинъ дейди ше. Точно ма? Сен отвечаешь полностью. Октябрь мине деген кедеси. Йолынъ болсын, байрамынъ ман. Кайтип сав бол. Сен, короче, какое-то отношение имеешь, байрам кой. Сав бол дейдилер баьри де. Любойга буьгуьн байрам дейсинъ, сав бол дейдилер ше баьри де. Билмеймен. Куры коммунистлер принимает болув керек. Не дейик, аьше? Соьйлеме. Октябрь пригород ше, пригород ше бу. А, пригород Октябрь, да? Да. Коммунист считает, что Октябрь булар сизинъ пригород. А биз олар пригород. Да, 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 да. И какая разница вообще, какого пригорода? Сиз зат, Мытищи вообще, но. Мынав Москва дейсинъ. Юрегим сага байланган, юрегим сени сайлаган, ойланып. Мине, Мырзакай, буьгуьн юрегинъе не сезип? Мине, уьйинъи коьргендирсинъ, уьйинъи коьргенде бираз зат болып кетти ме? Бала заман эсинъе туьсип нетип кетти ме? Былай, сол уьйде тувганмыз, сол уьйде оьскенмиз, атам, анам. Меннен ясуьйкенлер де. Сосы праздникте суьйинип келдик. Йол, узак йол болса да кыскартып. Сургуттан келдинъиз? Сургуттан келдик. Куллык этип келдинъиз? Куллык этип келдик. Бек аьруьв. Специально отпуск алып, уьйкен суьйинишке келдик, тувган еримизге, шоьлимизге. Мине, сонда тувган, буьгуьн самый аьруьв куьнде, мине, буьгуьн бизим яшавда 100 йылда коьргенлер де бар, коьрмегенлер де бар. Солай, солай, солай. Сол бизге буйыргандыр да, сонынъ уьшин биз коьрдик, соны йибермей куллык этип келдик, солай узак йолды кыскартып. Келген конакларга коьп сав болсын, мунда турганлар, яшаганлар. Алла разы болсын. Олар да бир ерден, узак йолдан келгендирлер, яшаганлар, мунда тувганлар. Баска тапта да юредилер, баьри де суьйиниш, баьримизге, бизге уьйкен сол суьйиниш. Элиме келдим деп. Буьгуьн коьптир мунда ювыклар, кардашлар, коьрдинъ ме досларынъ, элинъ? Мен келгеним янъы, аьли машинадан туьсип келеятырман. Мен янъы коьрип келдим. Мен кеште келгенмен самолёттан. Аьли мине авылга янъы кирип турман. Биревлерди даже коьрген йокпан. Кайырлы болсын, Мырза, байрамынъыз. Кайырлы болсын. Сав болынъыз, сав. болынъыз. Кайырлы болсын. Сув таьтли ме? Таьтли. Сизинъ атларынъыз ким, айтынъыз да? Меним атым Аминат. Аха. Гулжанат. Курасхан. Сиз бу авылда оьскенсиз, яшагансыз, калай? Келин болып туьскенмиз. Бу келин. Бу келин. Ну, бу авылдынъ келини считаетесь, болды, аха. Эсинъизге алынъыз да, мине, янъы келин, нешинши йыллар, 90-е годы ма? Нулевые ма? Кайдай заманлар эди, эсинъизге алынъыз да, мине, буьгуьн немен келдинъиз бу авылга? Эсинъизге не туьседи? Аьли кайда олтырасыз? Тереклиде олтыраман. Аха. Не уьшин каштынъыз Коммунисттен? Биз аьли де кашкан йокпыз, биз аьли территорияда яшаймыз аьли. Оларда-то бизде эркеклер йыйналатаган эдилер. Аха. Покер ойнайтаган эдилер, кеш болса. Действительно, ойнайтаган эдилер. Биз аьли эксперимент эттик, уьшевимиз айырмай куьнде шай ишетаган эдик. Аьруьв заман болды, бек аьруьв заман болды. Олтырып, балалар общий ойнайтаган эди, огород этетаган эдик, аьне ерде огородымыз бар эди. Аха. Мен даже эсимде, мунда бир йол бал-маскарад болган школада да. Да, болган, болган. Сосын мен айтаман, бу кишкенекей авылда болатаган, бирак айтаман. Болган, бал-маскарад мунда да болды, осы Кызыл уьйде де болды. Артта. Организовать этетаган эди. Аха, онда да болды. Балаларынъыз мунда школага юрмес пе дедилер ме? Юрди. А, окыды да мунда? Юрмеди. Биз коьшип кеткенмиз. Мен коьшип келгенмен. Биз 95-ыйдан алып 99-ыйга дейим турдык биз. 99-ыйда биз кеттик. Мен 97-й года коьшип келгенмен. Ровно 4 йыл турып кеттик. Сувынынъ даьми сондай ма, бираз туьрленип пе? Йок, йок. Сондай ма даьми? Таьттидир да, баска ерден ондай сув йок та. Ердинъ астыннан келеди, тап-таза сув. Тап-таза сув. Йып-йылы сув. Аьше, аькетсенъиз бир-эки шелек уьйинъизге болса. Аькетемиз, анда куйып алып кетемиз. Обязательно. Сондай да болды прямо. Аьруьв эди, действительно. Мен буьгуьн Ризванга алып кетемен оны. Сондай да аьруьв эди. Эм аьдем де коьп эди ше мунда о заман, мага коьре. Аьдем коьп эди. Аьли мине келдилер, баьриси оьскен, олар о заманлар баьриси яс эди. Аха. Да, балалар, бир уьй болып туратаган эдик биз. Ондай-мундай зат йок эди. Балалар да общий кыдыратаган эди, юретаган эди. Казан кайнаса, бир ашайтаган эди. Бирев биревди айырмайды. Айырмайды. Калай аьруьв эди? Аьруьв эди. Все праздники вместе, вообще баьри яхшылыкта вместе. Аьше кайтип коьшип коясыз ба, баьринъиз де? Аьли айтып турмыз. Олар соны айтып турмыз. Газ бар, свет бар. Биз уьшевимиз. Уьшевинъиз коьшсенъиз, мине, ортада бир зат айтсанъыз, баьри де келип те, халк аста-аста коьрип баслар. Биз ортада туратаган ше, шош бес авыл бизге ийди. Баьри де келетаган. Бизим эки ше мунда коьшти. Мунда аьли бир ногай уьй калды дейди, а? Бир ногай, больше ногай уьй йок дейди мага. Мине, Капаев авыл. Мен онда коьп болган балам. Мен Зульфиянынъ племянниги боламан Куьнбатардан. Аха. Ну, ол уьйди шипирмей япыпты. Уже ногай уьйге бираз ол усамайды. Усамайды, да. Аьне уьй прям настоящий болып калган деди мага. Асекай-хананынъ уьйи болган да ол? Аха. Янында мынав домовыйдынъ. Ногай ма ол, мынав неден бир кишкене ногай ма? Ол алдын Асет Сулейманнынъ папасынынъ уьйи болган деп айтады. Онда Аматлардынъ мамасы яшады. Да, Аматлардынъ мамасы яшады онда. Киши уьйинде турдылар. Олар хозяйкалар оьлген. Тавлар да бар ше да авылынъызда? Да, тавлар да. Зубайралар бар, Али, Магалар. Тавлардынъ кеделери бар, нелери бар, Магомет яшайды уьйинде. Мага яшайды, аха. Магомет яшайды. Бирев де айырмайтаган эди мага коьре, тавлы, ногайдынъ заты йок эди. Ногайшылар вообще соьйлеген. Соьйлейди, аха. Мухтар, меним бирге де бар. Артур. Артур, Артур, Артур. Артур соьйлер, а мыналар. Мен ойлайман, газ келип, мунда бир зат басланса эди. Халк мунда мысалы авылда временный болса да. Яшама аьруьв. Авылда, аха. Яшама бек аьруьв. Кеттик школа, 4-й класска дейим, сол уьшин кеттик. Да, из-за школы кеттик. А, малокомплектный. Малокомплектный школа, а бизим балаларымыз уже оьсти. Садиктен йок эди да мунда? Нет, садик. Садик керек тувыл. Садик керек тувыл. Баьри де нянька, мине нянькалар коьп, куьнде солай ма? Бир-бирибиз балаларымыз караймыз. Бир-бирибиз бир ерге кетсек, бир-бирибиз балаларымыз караймыз. Яяв барады, яяв келеди, о заман транспорт та йок эди. Бир автобус юретаган ше. Бир йолы мен коьргем. Биз турган заманда йок эди. Турганда автобус. Меним кайнатам яяв барады. Марзет абай баратаган, бир эшки мен зат сатпа, суьт сатпа баратаган эди. Яяв мине коьп юргенсиз даже. Транспорт излеп турмайсыз. Шыктынъыз, кеттинъиз. Бирев де карамай транспорт келеди деп. Мине бизим Толя, мине минбейди ана. Юрмейди, кабыр урып кетемиз. Биревдинъ аягы авырмайды, парахат юреди. Аьли бугай да аягы авырмайды. Аягы авырмайды. Аьли теректинъ биревине барув, уьйкенде машин керек, не керек да? Машин керек. Не уьшин мине яшав туьрленди экен, не уьшин биз сондай болып калдык экенмиз? Биз просто коьшип кеттик. Йок, вообще, халк баьри де деймен, не уьшин сондай зат йок экен аьли? Всё равно аьли яшав, катнас йок, не йок. Всё равно, хотя баьрисинде де машин бар, зат бар. Возможность та бар. Бар, возможность. Дастархан да толы баьринде де. Да, да. Мен айтаман, всё равно алдын зат эди. Бизим мамалар, например, юретаган эди. Кайда-кайда 17-ге транспорт йок, йолга шыгып. Вот, ойлап кара, 17-ге де йок. Специально. Бирев мынав просто шыгады да, катнайтаган эди, кыдырып баратаган эдилер. Конага барып келеди, коьрмеге баратаган эди, нететаган эдилер. Обязательно юретаган эдилер. Даже мынав байрамларда, мен помню. Аьли бизде, например, Калин авылда тураман мен. Байрамда бир-биримизге кирмеймиз. Йок уже. Суьйтип балалар юредилер, и всё. А так уьйтип юрмейди. Бираз эркеклер кирип кетип болады, асханасынынъ соковында калмага болады. Уьйтип юрмейди. Авылдас уьйтип шыкпайды. Авылдаслар суьйтип янына кирмеге болады. Мен айтаман ше, биз кишкей заманда полный, бизде мамалар весь авыл ман кыдыратаган эди. Экинши куьн обязательно Эсиклендиге барады. Эсиклендиклер бизге келип кыдырады. Да. Йолга, йол яман эди деп айтпайды. Йок, яяв, о заман транспорт йок, яяв кетедилер, яяв бизге келеди. Уьшинши куьнде энди мамалар кететаган эди Тереклиге, Оьрсиге кетеди. Оьрсидеги ювыклардынъ баьрисин де кыдырып шыгатаган эдилер. О заман да кыдырмайдылар, бирев де. Ойлап кара, бирев Джунгутайда турады, бирев затта, Кадрияда, бирев кайда, ювыкларымыз коьп, Аллага шуькир. Кайда да баратаган эди, яяв, бирев де зат этпейтаган эди. Аьли кайда? Ну, аьли уже транспорт бар. Ну, например, действительно, биз шыкпаймыз, бир ерге де барып. А мынав Тереклиге кетти дегенде, биз Тереклиге яявлап барып, а мынавды коьрмеге барып, кайтып келетаган эдик. Коьрмеге баратаган эдик. Аьли мен прямо сол юрегим толып турады. Баьрин де коьресиз. Зато есть что вспомнить с вами буьгуьн. Да. Кайырлы болсын байрамынъыз. Сав бол. Аьли де мен ойлайман, мине буьгуьн басланды бу зат. Былай ким инанган, Сулутоьбеде байрам бар деп, буьгуьн баьримиз суьйинип олтырмыз. Может быть, билмеймен, 110 лет, 105. Мен всё равно авылда затлар коьрдилер, что возможно. Сав болсын Абай организатор. Аха. Сав болсын, онша зат шакырып, маскара ма? Ас асув, нетуьв халкка онша. Сиз де келгенсиз, сиз де келгенсиз, сав. Мине келмеген болса авылдыклар, мундай байрам болмаяган. Сиз бердинъиз поддержка. Сога коьре сизди кутлайман, сондай яслыгынъыз болган, бала заманынъыз болган, келин заманынъыз болган. И есть что вспомнить. Кедем, мен мунда тувман, авылда тувган, аьли кедемге айтаман, мине, мине уьйде биз турганмыз, мен айтаман, мине, суьйтип юргенмиз, мине, абайлар ман турганмыз, абайлар ша таныйды энди. Аха. Ну, меникилер только эки кызым турган мунда. Анавлар да авылда тувган, анав экеви Тереклиде, кедем. Аьли кедем меним ат пан келди мунда. Вот, аьруьв ше, аьруьв ше. Аты ман келди. Кайырлы болсын байрам. Сав болынъыз, сав болынъыз. Сав болынъыз. Роза Калибаева эм ансамбль «Карлыгаш». Альмира, хош келдинъ. Хош болдык. Мине, янъы коллективинъ, бу авыл ман, авыл ман эситкенсинъме, эситпегенсинъме, бир шола коьрип турсынъма? Эситуьвге эситкенмен. Байланысынъ барма? Куьн яхшы болсын, Сулутоьбединъ яшавшылары эм конаклары. Буьгуьн не ойлап турсынъ? Кийинимиз буьгуьн баьримиз де Кишкей авыл, кишкей авыл деп. Оншаклы аьдем йыйылганда. Йораймыз халкымызга тынышлык, яшавда Ондай коьп аьдемди коьрмегенмен, мен вообще-то ойламаган эдим. Тил бирлик, ясуьйкенлеримизге уьйренмеге. Аха, оны сездим, соьйледим коьбиси мен де. Мине, атасы, анасы барлар ма мунда, уьйлери мен барлар. Баьри уьйлерге де кирип шыктым. Бизим бурынгы уьйлерге. Аьлигешке дейим, буьгуьнге дейим, оказывается, бар экен ондай уьйлер. Соларга барып шыктым. Прямо, билмеймен, ата-бабаларымды эсиме алдым деп ойлайман. Бек аьруьв болып кете ятыр, баьрисин де кутлайман шушы куьни мен. Байрам бек аьруьв болды. Альмира, мунда ер колайлы, уьй колайлы, коьшесинъ ме? Газ да келе ятыр. Концертимизди ашады буьгуьн. Оны билмеймен. Альмира, коьшемен дейди. Коьшемен. Коьшсем ярайды, если мен аьли мине пенсияга шыгып, мал алып турып саклаяк болсам, мине, точно мунда келемен. Залимхан Максудов. Коьгельге ювык. Солай. Карсы агамыз Адилхан Экласбаев. Альмира, сав бол, байрам. Кенъ шоьлликте ялгыз оьзим бараман, бараман. Аба айлак туншык энди бек тынып, бек тынып. Теренлетип тынысымды аламан, аламан. Йолдынъ шанъы аягымды ягады. Кеткен. Бийиймиз, йогары, бийиймиз, бийиймиз. Танцуем, друзья, веселимся. Бир толкынлар агады, от па, сув ма деп акырын ойлайман. Касларынъда аппак сулув ногай кыз, ногай кыз. Куьлимсиреп турады. Залимхан, салам алейкум. Ва алейкум салам. Мине, буьгуьн сен депутат болып турганга, сени биринши кутлама суьемен сондай сыпайы байрам ман, сыйлы байрам ман. Мен бу авылды коьп билемен, аьм ездем болады Кампаев. Мине, бек сыйлы авыл. Буьгуьн ойынъа нелер келеди? Коьп суьйиниш болып тургандыр, коьнъил коьп кетип тургандыр. Халкка бу байрам не маьнеси бар? Коьп сав бол кутлаганга. Бу байрам 100 йыллык деп айтылады. Ну, шын айтса, мен айтып та болмайман, 100 йыл ма экен, артык па экен. Но ясуьйкенлер айтадылар, уьйкен деп. Точно затын, заманын, неше яс экенин билип болмайсыз. Сонынъ уьшин де, как день села деп организовать этип праздник этти. Праздник сога багысланган, день села деп. Оьзимнен айткым келеди, келген конакларга баьрине де коьп сав болсынлар. Ата юртына суьйтип сыйлап келгенине баьрине де ден савлык йорайман. Энди байрамга да, Алла буйыртса, суьйтип йыйналганды йорайман. Мен коьрип турман, буьгуьн яшавшылар баьри де келип тур. Сол Сургуттан, неден, мине, баьри де, карайман ша, Сургуттан келип куллык кылып. Сол коьре сизге сав болсын сондай байрам эткенинъизге. Мен ойлайман, буьгуьн халктынъ коьнъили суьйинип тургандыр. Ерлерин эске алып, аьр саны эске алып, эске алып, сол коьре. Аьли де усындай байрам коьп болсын. Мен ойлайман, аьли де усы 5 йылдан бир мерекесин, 10 йылдан бир этеек ойларынъыз болар деп ойлайман буьгуьн сизге. Болар, мен де суьйтип ойлайман. Мунда коьп аьдемлер аьли кайтып келмеге, яшамага суьедилер. Ерлер алынганлар, уьй салып ятырлар, аста-аста. Газ да келди. Газ да келди. Авыл аста-аста коьтериле ятыр. Ну, колдан келген затымызды эте ятырык. Чтоб авыл йойытылмасын деп, авылды коьтермеге. Сав бол, Залимхан, йолынъыз болсын, сав бол. Сав бол. Хош келдинъиз, абайлар. Абайлар, мине сиз ясуьйкенсиз, бу авылда яшагансыз, тувгансыз, оьскенсиз? 13 ясымда келгенмен. 18, 19 ясымда уже куьевге шыктым муннан. Шымылдык салып, шымылдыкка шыккан. Янъы зат шыккан, вечер. Терезеден шыгарып аькетти мени. Куьшли тетей акырады, аькетпе, орыстынъ баласы тувыл, ногайдынъ баласы о деп. Ой, курткалар олтырып калды, мени терезеден шыгарып, вечерге аькетти. Ана бакырлар бир зат та билмейди. Бир заманда келин бийийди экен, келин уже вечерде. Ана соьйтип. Мине буьгуьн ойынъызга не келди? Авыл эсинъизге туьсти ме буьгуьн? Буьгуьн суьйинип тургандырсыз, авыл эсинъизге туьскендир буьгуьн. Эй, туьспес экен. Коьрмеге келдик ше. Прямо аьли яшагандай болдым. 59-ншы йыл куьевге шыктым. Сол доярка болып ишлегенмен. Соьйтип, хыйлы заман турганман. Балалар да мунда тувды. О заман аьдем коьп эди авылда да, тыпак эди о заман. Эди, бек коьп. Сол орам эди мине. Арт орам, алды орам. Баьри бар, бек бар эди. Бийдай шашылады. Мал бар. Бек берекетли авыл эди. Аьли де Алла берекет берсин ясларга. Байрамынъыз бан. Сав бол, сав бол. Ким аьли, айтынъыз бир-эки авыз. Мен не зат айтайым, мен мунда турмагам ша, мен Октябрьда турганман. Мунда меним кайнатам, кайнанам турган, олар мунда турган, аха. Куьевим турган. Келип кетеди. Ну, келетаган эди, биз кашарда юргенмиз о заман, койда. Келетаган эди. Затлар, ногайлар о заман бар эди, мунда орам-орам эди. Аьли уже бирев де йок. Ну, тыпак авыл, аьруьв, бек аьруьв тыпак авыл. Аьруьв, сав болынъыз. Айтынъыз, абай. Биз бу авылда турганмыз, биз мине аьпте-синъли экевимиз. Коьп йыллар турганмыз, мамамыз бизде мунда завсклад болып ишлеген. Бек онълы, бек бай ер эди бу ер. Ана ерде тоьбеде, мине каналдынъ аягында бузылган уьй тоьбеси, бизики уьй эди сонда. Мына ерде туькен де бар эди, мынав склад эди. Коьрип, мен мунда келмегени коьп йыллар болды. 50 йыл мен мунда келмегени, мине 50 йыл келмеген, мен Нефтекум калада тураман. Сога коьре мага буьгуьн бираз зат болып туры, коьнъилим коьтерилип, муншаклы аьдемлерди коьрип турганыма бек айландым, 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 йыладым. А, мине аьли синълиме де берейим. Аявлы бизим бар авыл яшавшымыз, баьринъизди де кутлайман шу байрам ман, уьйкен байрам. Яланъ аяк, яланъ бас шу орамда ювырып юргенмен. Коьнъил, прямо аьли коьнъил баьтир коьтерилип туры. Муны мамасы ман кишкей бала заманымда кыймас болып ойнаган шу затта. Сенинъ маманъ Нариманда, Нариманда болса да, абасынынъ уьйинде туратаган эди. Аьли прямо баьринъиз келесинъиз, сав болынъыз. Мине суьйтип бизим авылымызды коршалап, зат этип турганынъызга Алла разы болсын. Баьри оьзимнинъ шу авылыма полсекунд кайтарылып. Мунынъ байлыгы, мен билмеймен даже. Меним мамам, абам айтканлай, завсклад эди. Бу аслыкларды машин-машин этип Грозныйга сдавать этетаган эди. Меним анам аькететаган эди. Мине бу Тереклиден, авылдан, мине Сулы-Тоьбе авылдан Тереклиге дейим бойы ман кукуруз эди. Бийик прямо. Сол баьри де восстановить этсе экен. Аллага, бизим главамызга да, баьрине де тилеймен. Сога коьмек этсин восстановить этпеге. Сав болынъыз. Мен айта келемен, меним папам 13-го года, мунда тувган, мунда оьскен. А вот 100 йылдан сонъ мен, кызы, келдим мунда. 10 йыл, 100 йылдан сонъ. Болды, сав болынъыз. Мен бу авылдыкы тувыл, байрамынъыз кайырлы болсын. Аьруьв ярасык байрамлар болып ятыр, йырлай ятыр, балалардынъ ойнаганын, неткенин коьрип шатланып турмыз. Сав болынъыз, сиз де сав болынъыз. Алейкум ассалам. Байрамынъыз бан. Сав болынъыз, сав болсын. Мине бу авыл ман буьгуьн эсинъизге не туьседи? Сиз бу тувгансыз ба, оьскенсиз бе? Мен мунда яшаганман, яс заманларым кеткен мен мунда. Айтынъыз да бир-эки авыз соьз о заман акында. Мен мунда где-то 58-нши, где-то 66-ншы йылларда яшаганман. Мен киши классларда биткем, доьртинши классларда. Биз первый классларда. Мине школада? Йок, йок. Баска да? Баска да. Онда картасы бар аргы якта. Онда коьрсетуьвли. Сол школада биз первый барганмыз, первый биткенмиз, короче. Любым одноклассницам. Айтты. Неше йыл кеттинъиз соннан? 66-ншы йыл болса ярайды. О заман авыл кайдай эди, уьйкен эдиме? Уьйкен эди, 40-тан артык. 40-тан артык аьдем бар эди. Яшайтан уьйлер бар эди. Сав болынъыз, байрамынъыз. Сав болынъыз. Куванайык, кутайым болсын денсавлык, йырлайык тек ногайша, оьмиримиз озганша. Ойлама ол дуныяды, йырлайык, куванайык, кутайым болсын денсавлык, йырлайык тек ногайша, оьмиримиз озганша. Йырлайык, куванайык, кутайым болсын денсавлык, йырлайык ногайша, оьмиримиз озганша, оьмиримиз озганша. Бегель акай, бир-эки авыз соьз багысла, кутлап, коммунист авылды. Алла Таала дуныяда эмишлик болсын, берсин. Элим, ногайым, халкым аман турсын. Мунавдай байрамлар авылларда, аьр бир авылда, аьр бир уьйге наьсип келсин, берекет болсын. Балаларымыз онъсын, элимиз онъсын. Элде болса эренге деген ногайымызда алтын соьзлер бар, иншалла. Элимиз аьруьв яшай ятыр. Тек мине сол кавга да битип, балаларымыз онъып, оьсип, буьрленсинлер куьннен-куьнге, я Алла. Бегель акай, мине Сулы-Тоьбе мен не байланыслы? Яс заманда бир келгенсиз бе, юргенсиз бе, болгансыз ба мунда? Яс заманда коьргенмен, мине, о заманда зат, аьлигидей болып, анавдай затлар йок куймага. Мине шу тоьбединъ, аркадынъ бойы ман узын бойына куятаган эди бийдайды, арпады. Сонда коьргенмен, аналар, абайлар, аьптейлер ишлеп, оны кызбасын, коьгермесин деп, бу яктан о якка авдарады, о яктан бу якка авдарады, сол куьннинъ астында. Сол коьп сол затларды коьргенмен, иншалла. Буьгуьн, Аллага шуькир, оькиметим, элим аьруьв яшап, мунавдай завыклы балаларга ас та эркин, яшав да эркин. Аьр бир уьйимизде, Аллага шуькир, алдын арба ман юрген болса, аьли темир машиналарымыз бар. Шуькир Алла, куьннен-куьнге яшав аьруьв болсын деп тилеймен, я Алла. Йырлар да энди. Коьп яша, Бегель акай. Иншалла. Байрамынъыз кутлы болсын, акай. Сав бол, бирге болсын. Баьримизге де денсавлык йораймыз сизге. Сиз мине яслардынъ бириси, мине бу авыл ман бир эски бир-эки зат анълатынъыз, яс заманынъызда. Не байланыслы сизди бу авыл ман? Бу авылда ма? Бу авылда меним коьргеним, мине бу ерде, мине о бир уьй бар ша. Аха. Сол уьйдинъ аргы туьбинде тирмен курылган. Тирмен. О бир артезиан 28-нши йыл урылган, о Тереклиге первый урылды. Экинши мунда урылды. Сол артезиан, уьйдинъ ари ягында бизим колхоздынъ бавы бар эди. Аха. Сол бавды, значит, Идрисов, Умазат дейтаган, Компас дейтаган каравылшы эди. Сонда авылга мине зелинши эткен. Мине о ерде кузня бар эди, ана шу заттынъ, о затлардынъ ари ягында. Аха. Кузня бар эди. Мунда уьйкен-уьйкен коьп затлар бар эди. Мине шу бир орам бар эди, значит, уьйкен колхоздынъ орамлары. Энъ алдында да мунда шу артезиан урылганда уьйлер уже салынып басланды баьри де. Биз оны билемиз. Мен оны 50-нши йыл келген заманда ол уьйлер бар эди о заманда. Вот. Мине ерде, мине ерде, мине курыктынъ ари ягында, значит, Идрисовлардынъ, яни соьлге айткан агайдынъ уьйи эди сол ерде. Ана Бекмырзаев Давыттынъ, яни, ана о сарай бар ша аьли. Аха. Сарайдынъ мине янында Бекмырзаев Давыт олардынъ, мине Хамби олардынъ уьйлери эди. Ну, коьп эди. Мине, мине ерде, ана, о тоьбеси ашык. Онда, значит, бизим ким бар эди? Кашув. Аха. Ол Оьтемишев Кавуштынъ уьйлери ол. Сол ерде, значит, бизде кимнинъ уьйи бар эди? Бизим ким эди оьлген, я Алла? Купиялардынъ, Алимгазиевлардынъ уьйлери, мине, сол ерде. Бу авылда коьп эди. Мине, мине ерде Шуьлтийдинъ уьйи бар. Шуьлтий бу авылга салынганда, сол молла, сол молла. Бек коьп аьдемлерди куллык эткен о. Берекет коьп эди бу авылда. Да, берекет болган. Неше аьдем яшаган? Алдын неше аьдем бар эди мунда? Аьлише аз. Ну, алдын авылдынъ санын ше билмеймен. Мен келген заманда бир 50 хозяйство бар эди. Бар, бар. Уьйкен авыл болган, уьйкен. Уьйкен авыл эди. Мине бу ерде Аджатаевлардынъ уьйи, мине энди терек бар, ана, аьри ерде. Аджатаевлардынъ уьйи, Авоздынъ уьйи. Онынъ бир янында Ямеш те бар эди, Динисламовлар. Бу ерде, мине, мине ерде, значит, Динисламов, мине, Саит, олардынъ аталарынынъ уьйи бар эди. Мине буьгуьнги байрам халкка не куьези бар? Бундай байрам тез-тез болув керек. Бу байрам бизим халкымызга, бизим аьлиги ясларга уьйкен куьез, коьрим, анълатув. Вот, аьли энди бизден сонъгылар да, сизден сонъгылар да айтар. Палан заманда, палан авылда буьйтип кутланган, буьйткен айткан деп. Бу авыл айлак уьйкен авыл болган. Онынъ баьри затын, историясын язып алган Фанер Явушевич. Онда коьп уьйкен материал бар. Биз оны экимиз юрип, аьр бир авылларды язганмыз. Равшанбеков, ол оьзбек. Вот. Оны ман уьшевимиз биз кыйлы куллык эткенмиз. Ол бар авыллардынъ да атын язган эди. Вот, ол кагыт йок аьли. Вот, йок, аьли биз таппаймыз. Оны излеймен. Аьли Фанер Явушевичтинъ кагытлары бар эди, папка. Сонынъ эки листин таптык биз, эки листи бар. Оьзгелери йок. Аьли карындасы бар. Коьп затлар бар эди. Коьп затлар бар эди. Мен аьли айтайым, мине, мине ерде о уьйлердинъ аьр ягында тавык ферма бар эди. Мине ерде уьйкен зат бар эди. Азбары, колхоздынъ азбары, конторы сонда. Контордынъ янында коьп узамай конюшня, уьйкен конюшня бар. 40 ат сыйган конюшня бар. Уьйкен зат. Мунда баьри толып турган ба ол? Баьри толып турган. Ана, сол азбардынъ ишинде Сталин памятниги де бар эди. Уьйкен эди мунда, уьйкен зат бар эди. Байрамынъыз кайырлы болсын, шынлай байрам аьр дайым да болсын. Сав бол, сав болынъыз, сизге де. Сизге сав болсын, денсавлык, эсигизде бар, ясуьйкенинъиз болып турынъыз. Сав болынъыз. Бек аьруьв, бек аьруьв болып ятыр, мине, сав болсын, мине, организаторлар, муны организовать эткен. Сав болсынлар. Мунда болган, муны организовать этпе, Аджатаев Лукман, Шомаров Закария, Мусаев, ким, ол Алим, Алимзат олар, Алимхан олар, олар айланган эди, Дюкеевлер. Муны бир курма, бир 15 йылдынъ аьр ягында. Биревлер топырак болыпты, анав калыпты. Да, да, да. Сойтип калды. О заманда коьп затлар болаяк эди мунда. Аьри буьгуьнгилер сав болсын, яслар. Аьри сав болсын. Сав болсын. Йоклар, кардашлар, бек аьруьв байрам болды. Мине буьгуьн исси, мине буьгуьнги курал айынынъ куьнлери, кургак куьн, терледик, арыдык, арысак та буьгуьн бек аьруьв кино сокпага шу авылга шалыстык. Сондай эткен байрам айтпага суьемен, сав болынъыз. Бек аьруьв, куьшли организация, соны уьшин айтпага суьемен. Сав болынъыз, бек тыпак экен авыл, тыпактынъ акында билмейтаган эдик, буьгуьн Сургуттан да келгенлер бар эди. Сога коьре аьли де коьрисермиз. Орысша айтканда, до новых встреч, сол туьби, байрамынъыз бан. Биз кеттик.